ต่อไปนี้อาตมาภาพ พระของแก้วธรรมระโต จะได้เตสน์ธรรม ซึ่งมาในมหาสมัยสูตร 6 ตอน 3 โปรดสดับตับฟังต่อไป นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ โต สัมมาสัมพุทธัสสะ อายัง ตาวะ เตวะตา สันนิปาตา กัมมะกะถา อะถะโข จะตุนนัง สุทธาวาสาสะนัง กายิกานัง เต วานัง เอตาโหสิ อายัง โข ภะคะวา สักเกสุ วิหารันติ กัปปิลวัตถุ ตัสสะมิง มหาวะเน มหาตา อะภิสังฆานะ สัทธิง ปัญจมะเตหิ ภิกขุสะเต หิ สัพเพหิ วะ อะระหันเตหิ ตัสสะหิ โลจะกะธาตุ เตวะตา เยปุญญายาณะ สันติปะติตา โหติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัสสะ ยานุนามายะปิ เยนะ ภะคะวะ เตนุปะสังคามิพะยา อุปะสังคามิตวา ภะคะวันตัง อาสันติเก ปัจเจกะทะกัง ภะวายะมะติ ในกาละเมื่อนั้น อันว่าความดำริเจ ตนา ก็มีแก่พรหมตังหลายสี่ตน อันอยู่ในสุทธาวาสพรหมโลกดังนี้ อันว่าพระพุทธเจ้าตนนี้ก็อยู่ในป่ามหาวันตี้ใกล้เวียงกัมปิลวัตถุ ในสักกายะช นบท ด้วยภิกขุตังหลายอันมาก คือภิกขุสังฆะ 500 ตน ตังมวลเป๋นอรหันตาจุโตนะ บ่เต้าแต่นั้น แม่นว่าเตวดาตังหลาย อันมาแต่หมื่นโลกธาตุ ก็มาผะสุมจุมนุมกั๋นในจักกวาลอันนี แม่นเฮาตังหลาย พระพุทธเจ้าอันอยู่ตี้ใดก็ควรเข้าไปในตี้นั้น เข้าไปแล้วเปี้ยกล่าวกาถาต่างๆ กั๋นในสำนักพระพุทธเจ้า ตัสมาโหสิ กำอันคานิงมีพระพุทธเจ้า ด้วยเหตุอันใด เจจาเตหิ พรหมานา สัมมาปะติ สัมมาปะสิตวา ยะถาปะริเชนเตนะ นิวุตติตา พรหมโลกัง โข โลกินนันจะ ปัสสะ ภันเต ภะตะอาเคเหกัง วิญญาสุทธะกัง อาตะสะกัง สู ดังได้ยินมา พรหมฝูงนั้นเข้ามาสมาบัติ โดยควรแก่กาละปริเฉทแล้ว ก็เล็งดูพรหมก็หันพรหมโลกเป่าจากพรหมตังหลาย เป๋นดังเรือนครัวอันเป่า เมื่อคนตังหลายกิ๋นข้าวแล้วออกหนีไป นั้นแล พรหมตังหลายร่ำเปิงดูดังนี้ พรหมตังหลายใน อันจะก็ฮู้ว่าพรหมตังหลายลงมาสู่สมาคมตี้นั้น พรหมตังหลายสี่ตนนั้นจึงคะนิงดังนี้ สมาคมอันนี้เป๋นอันประเสริฐยิ่งนัก ยังใด ปอสองสามคาบก็ ยากนักแล เหตุนั้นควรเฮาตังหลายไปในตี้นั้นแล้ว เฮาอันจักไปมีมือถืออันเป่าไปดังอันลือควรลือจะแล เฮาแต่งาลีลิสนายังอันกระทำสีโลกะตนแลกาถาไปควรจะแล เฮาก็หื้อหัน รู้ยังสภาวะอันมาแห่งต๋น สมาคมอันนั้นจะแล อันนึ่งก็จักกล่าวสรรเสริญยกย่องยังคุณแห่งพระพุทธเจ้า โดยคาถาดังนี้ พรหมตังหลายสี่ต๋นออกจากสมาบัติปาติแล้ว คะนิงใจ๋ดังนี้ ก็มีโดยเหตุสันนี้ อะถะโข ในกาละนั้น ผู้จายมีก๋ำลังมาเหยียดยังต้นแขนแห่งต๋น โดยอันนับยังต้นแขนอันเหยียดไปในขณะบัดเดียว มีสันใด อันว่าพรหมตังหลายสี่ต๋นนานา กลับจากสุทธาวาสพรหมโลก ก็มาปรากฏส่องหน้าพระพุทธเจ้า โดยขณะ อันนาสืบกั๋นเป๋นดังอั้น โดยบาลีเต้านาเต้านี้เป๋นดัง พรหมตังหลาย มาปรากฏส่องหน้าแห่งพระพุทธเจ้า โดยแต๊มีด้วยประก๋านดังอี้แล เตปะนะพรหมาโลเก และพรหมต๋นนึ่งก็ลงมาในขอบจักรวาลกำวันออก และพรหมต๋นนึ่งก็ลงมาในขอบจักรวาลกำใต้ และพรหมต๋นนึ่งก็ลงมาในขอบจักรวาลนา และพรหมต๋นนึ่งก็มาลงในขอบจักรวาลกำเหนือ อะถะ โข ในกาละนั้น พรหมตังหลายฝูงนั้นก็เข้าไปไหว้พระพุทธเจ้าแล้ว ก็ยืนอยู่ตี้นั้นแล โดยบาลีเต้านั้น ดูเป๋นดังพรหมสี่ต๋นนั้นเข้ามาไหว้พระพุทธเจ้าพร้อมกั๋นแล้ว โดยแต๊บ่เป๋นดังต๋นนา อันลงมาในขอบจักรวาลกำวันออกนั้นนา นีลกสิณังสมาปาติ ตั๋วก็เข้าโดยสานะ นีลกสิณะเป๋นอารมณ์ ก็เป๋นนา สว่างออกจากศีลแล้ว ก็เข้าสมาสู่ วิธี พระพุทธเจ้าก็นั่งอยู่ตี้ควรจะแล ต๋นลงมาในขอบจักรวาลกำใต้ ก็เข้ามานั่งปีตกสิณสมาบัติ ก็สว่างต๋นโดยออกมายังปีตรัศมี ไหว้พระพุทธเจ้า ก็นั่งอยู่ตี้ควร พรหมตังหลาย เข้ามาลงมาในขอบจักรวาลกำวันตก ก็หื้อเข้าหิตกะสิกะสมาปาติ เป๋นออกยังโลหิตรัศมีรังสีอันแดงเป๋นดังแวดวังโดยผ้ากำปะระ อันยังเต วดาตังหลาย อันมาแต่หมื่นโลกาธาตุ หื้อฮู้ยังสภาวะอันมาแห่งต๋นแล้ว ก็เข้าไปสู่พระพุทธเจ้าลีลา วิธีไหว้พระพุทธเจ้าแล้ว ก็นั่งอยู่ตี้ควร พรหมต๋นลงมาในขอบจักรวาลกำเหนือนั้น ก็เข้า โอทาตกสิณสมาปาติ ก็เปล่งหา วางออกยังโอตารัศมีอันขาวผ่องบริสุทธิ์เป๋นดังดอกตายเหินนั้นแล ยังเตวดาอันมาแต่หมื่นโล กาธาตุ ก็หื้อฮู้ยังมาแห่งต๋นแล้ว ก็เข้ามาสู่พุทธวิธีไหว้พระพุทธเจ้าแล้ว ก็อยู่ตี้ควรแล้ว เอกมันตัง ฐิตา โข พระสี่พรหมต๋นนึ่งอยู่ในตี้แล้ว ก็กล่าวยังคาถาอันต๋นได้ตกแต่งอันนี้ในสำนักพระพุทธเจ้าแล้ว มหาสมโย ปวนัสมิง เตวกายา สมาคตา คณะมหา อิมัง ธัมมสมยัง สังฆะ ภะคะวา ข้าแห่งพระพุทธเจ้า อันว่าหมู่อันนาจุมนุมสมาคะอันมากนักดังนี้ ก็ปรากฏในวันนี้ ลำป่าใหญ่ตี้นี้ ปุคคละผู้นี้ได้มาจุมนุมกั๋นมาจารว่าหมู่เตวดาตังหลาย และพรหมตังหลาย อันมาแต่หมื่นโล กาธาตุ ก็มาประสุมจุมนุมพร้อมเปืองกั๋นในหมื่นโลกาธาตุอันนี้ มะยัง อันว่าเฮาตังหลาย ก็หันเตวดาตังหลายอันมาประสุมจุมนุมกั๋น ก็มาสู่ธรรมสามุหะอันนี้ เปื้อหันยังสังฆะได้ย่ำ ยีเสีย ย่ำยีเสียยังมารสามจ๋ำปวก ในวันนี้มีกิเลสมานะ ได้ผจญไปแล้วอันนา ป้ายแต่ข้าศึกคือกิเลสาสะ จึงเป๋นอรหันตาขีณาสาวกะใหญ่จุต๋น ในวันนี้พรหมต๋นนั้นได้กล่าวเตวตา สมาคมว่า อาโถปันนะ สรรเสริญยังเจ้าภิกขุอรหันตา 500 ต๋น ก็สรรเสริญยังพระพุทธเจ้าอันเป๋นครู เหตุนั้น โดยคาถาอันนี้ก็ได้สรรเสริญยังกุณแห่งแก้วตังสาม ก็มีดังนี้ ส่วนพรหมต๋นนั้น กล่าวคาถาอันนี้แล้วก็ไหว้พระพุทธเจ้าออกไปอยู่ยังจักรวาลกำวันออก อะถะโข อา ปาราเตวตา ภะคะวันตะ พรหมสุทธาวาส พรหมถ้วนสองก็เข้ามาใก้พระพุทธเจ้า กล่าวยังคาถาอันนี้ อันต๋นได้แต่งแป๋ง เทศนานั้นในสำนักพระพุทธเจ้าดังนี้ ตัตระ ภิกขโว สมาทหังสุ วิตัง อัตตานาตโน อุจุกานัง สุสาลาธิวาเน ตัตวา ปัณฑิตา ภะคะวา ข้าแห่งพระพุทธเจ้า ภิกขุตังหลาย 500 ต๋น ก็ประกอบไปยังด้วยตนสมาธิสองประก๋าน คือว่าอุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ ในตี้อันเตวดาตังหลายหากมาผะสุมจุมนุมกั๋น ส่วนอันว่าอรหันตาได้ 500 ต๋นนั้นก็นำเสียยัง แต่วิภังกุฏิรัสสีมะตังมวล ก็กระตำยังใจ๋แห่งตนหื้อยินดีแล้ว ในเมื่อม้าสินธุวาสอันจักรถไปเสมอดีนั้น ดังนายสารถีผู้ถือรถเอายังเจียกรถบ่ไหล บ่จ๋ำยังม้าสินธุวาสหื้อระนึกฮู้ด้วยสัญญาก็เต้า หมอบดูต๋ามม้าสินธุวาสไปเสมอดีนัก ก็เต้านั้นอยู่ในรถนั้น อุปมาสันใด ส่วนว่าเจ้าภิกขุตังหลายตนฝูงนั้นอันประกอบโดย ผาสังกุ สะพังคะอุเบกขา มีตั๋วอันได้ฮักษาดีนัก ประกอบไปโดยธรรมราชปัญญา เจ้าภิกขุตังหลายฝูงนั้นก็ฮักษาจ๋ำดีนัก ยังอิทธิริยา ก็อุปมาเป๋นดังสารถีผู้ถือรถ ตูข้าตังหลายมาเปื้อไหว้ยังภิกขุตังหลาย อันเป๋นอรหันตาใหญ่ 500 ต๋นก็มา บัดนี้พรหมตนนั้นก็ได้โถมนะกุณแห่งแก้วตังสามด้วยคาถาดังนี้ ส่วนพรหมตนนั้นก็กล่าวคาถาอันนี้แล้วก็ไหว้ยังพระพุทธเจ้า ก็ถวายไปอยู่ในจักรวาลกำไต อะถะโข ปาราเตวตา พระสิทธัตถ์นั้น พรหมตนถ้วนสามก็เข้ามาไหว้พระพุทธเจ้าแล้วก็กล่าวคาถาอันตนได้ริสสนาตกแต่งไว้ในสำนักพระพุทธเจ้าว่าดังนี้ เสนโต ขีระเสตวา ปริสัง อิตะขีรัง โขหะ จามเน จะเต ภะคะวา ข้าแด่พระพุทธเจ้า อันว่าเจ้าภิกขุอรหันตา 500 ต๋นนะ ฝูงตัดเสียแล้วยังหลักต๋อ คือราคะ โตสะ โมหะ ตัดเสียแล้วยัง ก้อนหิน คือราคะ โตสะ โมหะ เจ้าภิกขุตังหลาย 500 ต๋นนั้นก็ตอดถอดเสียยังเสาอินทะขีรัง คือราคะ โตสะ โมหะ อินทะขีรัง และเจ้าภิกขุ 500 ต๋นนั้นหา ราคะตัณหาบ่ได้ เจ้าภิกขุตังหลายฝูงนั้นอันเป๋นปริสุทธิ์ คือหากิเลสบ่ได้ หามาละบนตีนบ่ได้ อันว่าพระพุทธเจ้าตนประกอบไปโดยต๋าสี่จ๋ำพวก มีต้นว่าญาณจักขุหาก สอนจ๋ำติหื้อฮู้เยี่ยงอันดีนัก เจ้าภิกขุตังหลายฝูงนั้นเป๋นพระอรหันตาในวันนี้ เจ้าภิกขุตังหลายฝูงนั้นก็จะเดินไปในติสสะตังมวลบ่หล่อแล พรหมตนนั้นนะ ก็สรรเสริญ จะแลนา อะถะโข ปะระ เตวะตา สันนิเก อาสันติเก อิมังกะถัง ภาวาสภาสิ ทัดนั้นพรหมตนอันถ้วนสี่ก็เข้าไปไหว้แล้วก็กล่าวคาถาอันนี้ อันตนได้ริสสนาไว้ในสำนักพระพุทธเจ้าดัง เย เก จิ พุทธัง สรณัง คะตาเส นะ เต มะ ขิ สันติ ปาริปุเร สันติ ภะคะวา ข้าแห่งพระพุทธเจ้า อันว่าปุคคละตังหลายฝูงใดก็เถิง ก็ได้ดับ นิ เป เข ปะ ติ กะ สรณา พระพุทธเจ้า โดยอาก๋ารว่าเป๋นตี้เปิ้งแก่ปุคค ละตังหลายฝูงนั้นก็บ่ลางจักได้ไปสู่อบายภูมิตังสี่จะแล ปุคคละตังหลายฝูงนั้นกันว่าละเสียแล้วยังต๋นเป๋นคน ก็จักได้เมือปำเป๋งยังหมู่เตวดาตังหลาย และพรหมโลกต๋นนั้นก็กล่าวสรรเสริญยกยอยังคุณแห่งสรณาคมโดยคาถาดังนี้แล โส ปะนะสุมา อิมัง คาถัง ภาสิตวา อาสาสิ พรหมต๋นนั้นกล่าวคาถาดังนี้แล้วก็ไหว้พระพุทธเจ้าถอยออกไป ตั้งอยู่ในขอบจักรวาลนา พร่ำเรินแล้ว อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยยะ อาสาสิ อิสามิติ อะถะโข ในกาละนั้นส่วนพระพุทธเจ้าก็เล็งดู ก็หันเตวดาตังหลายอันมากนัก แต่ปื้นแผ่นดินเต๋มต๊องจักรวาลนา ดังนี้ก็กัดกั้งเต๋ม หา ซ่องบ่ได้ ก็ขึ้นไปตราบเถิงพรหมโลก พระพุทธเจ้าคะนิงใจ๋ดังนี้ อันว่าเตวดาตังหลาย อันนี้เป๋นมหาสมาคมอันมากนักดีหลี ส่วนอันว่าภิกขุ 500 ต๋นนั้นก็บ่ฮู้บ่หัน เตวดามาจุมนุมกั๋นมากจั้นแลนา ตถาคตะ บ่กล่าวแก่ภิกขุตังหลายดังนี้แล้ว ก็จาเซิ่งเจ้าภิกขุตังหลายว่า ภิกขะเว ดูราภิกขุตังหลาย อันว่าเตวดาตังหลายอันอยู่หมื่นโลกาธาตุก็มาจุมนุมกั๋นในจักรวาลอันนี้ ได้เว้นมาอยู่อันบ่มา มากนักเปี้ยยังตถาคตะ ภิกขุสังฆะ และภิกขะเว ดูราภิกขุตังหลาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เป๋นอรหันตาตรัสฮู้ธรรมตังมวลอันจักเกิดเป๋นพระพุทธเจ้าในกาละจักมาไปนา เตวดาตังหลายมีประมาณเต้านั้นก็จักมา สุมจุมนุมกั๋นในศาสนาแห่งพระพุทธเจ้าตังหลาย ผู้นั้นเป๋นดังเตวดามาผะสุมจุมนุมในศาสนาแห่งกูตถาคตะ เตวตา จิระจินเตโส ได้ยินมานี้เตวดาตังหลายคะนิงใจ๋ดังนี้ พระพุทธเจ้าก็จักกล่าวนามโคตแห่งเตวดาตังหลาย ผู้เป๋นมหาสักขา มีบุญมีเตจะอานุภาพมากนักสิ่งเดียวในมหาสมาคม ปิสภาวะดังนี้จะแล พระพุทธเจ้า ก็กล่าวนามและโคตแห่งเตวดาผู้เป๋นมเหสกะอันมีบุญนานุภาพอานุภาพอันจะเลิศ พระพุทธเจ้าก็ฮู้ยังคะนิงสันนี้แห่งเตวดาตังหลาย เป๋นดังเอามือเข้าไปในหัวใจ๋แห่งเตวดาตังหลายผู้นั้นแล้วก็นวดฟันดู ฮู้แจ้งนัก พระพุทธเจ้าฮู้แจ้งใจ๋ดังนั้น พระตถาคตะจะกล่าวนามโคตแห่งเตวดาตังหลาย เป๋นอาเปสขะอันมาแต่หมื่นโลกาธาตุหื้อถ้วนหื้อพร้อมจุต๋นจะแล สัปปาปานาธิกานาจาโร ภะคะวา อันว่าพระพุทธเจ้าต๋นมีปัญญาบ่หลอต่อธรรมะตังมวล ก็กฎหมายยังเตวดาตังมวลหื้อเป๋นสองส่วน ก็หื้อเป๋นภัปปะส่วนนึ่ง ส่วนนึ่งเป๋นอภัปปะแล เตวดาฝูงนั้นอันประกอบไปโดยอารมณ์ธรรมตังหลาย คือกามาวจร กิเลสาสวะ วิปากาวจร อาสัทธา อาสันนิกา ตูปัญญา พระต๋าอันบ่อาจฮู้มรรคผละได้ เป๋นพระพุทธเจ้าก็ละเสียยังเตวดาฝูงนั้น เหตุบ่มีสมาลา ภะแล เตวดาตังหลายฝูงใดอันประกอบไปโดยอาคารนาธรรมตังหลาย ฝูงนั้นสัปปะยังอาจเปียรตัดมรรคผละ พระพุทธเจ้าก็หื้อเอาเตวดาตังหลายฝูงนั้นปารณาดูกฎหมายดูว่าเต วดาฝูงนั้นเป๋นภัปปะจำพวกอันต่างๆ จริตหกอัน คือว่า ราคะจริต โตสะจริต สัทธาจริต ถัดนั้นพระพุทธเจ้าก็ลำเปิงดูธรรมเตสนาอันเป๋นสปายะแห่งเตวดาฝูงนั้น พระพุทธเจ้าก็กฎหมายยังสมา สปายะธรรมเตสนา ตถาคตังก็เตสนายังสมาปาฏิปาจินนยสูตรแก่เตวดาเป๋นราคะจริตจะแล ตถาคตะจักเตสนายังกาตลา หะสูตรแก่เตวตาโตสะจริตา ตถาคตะจักเตสนามหาปุญญสูตรแก่โมหะจริตแก่เตวดาตังหลายจะแล ตถาคตะจักเตสนายังจลาโยนหะสูตรแก่ วิตกะจริตเตวดาตังหลายจะแล ตถาคตะจักเตสนาวุตตกะปริปัจจาแก่ศรัทธาจริตเตวดาตังหลายจะแล ตถาคตะหากเตสนาปุราณาตะสูตรแก่ปุทธิจริตเต วดาตังหลายจะแล ปุณณตังจริสัง นามาสกาสี พระพุทธเจ้าว่าสาใจบริษัทอันมากนักว่าดังนี้ โลปาริสะอันมาจุมนุมกั๋นอันนี้จักฮู้ธรรมตถาคตะเตสนาโดยอาปฏิ ญาสหกอันคือราคะจริต โตสะจริต โมหะจริต ศรัทธาจริต ถัดนั้นพระพุทธเจ้าก็ร่ำเปิงยังธรรมเตสนาอันเป๋นสปายะแห่งเตวดาผู้นั้น พระพุทธเจ้าก็กฎหมายโน้ยังสปายะแห่งธรรมเตสนานี้ ตถาคตะก็จักเต สนาสัมมายังปริฏฐานะอนิยสูตรแก่เตวดาอันเป๋นราคะจริตจะแล ตถาคตะจักเตสนากาตรสูตรแก่เตวดาโตสะจริตจะแล ตถาคตะจักเตสนามหาปุณณ ยสูตรแก่โมหะจริตแก่เตวดาจะแล ตถาคตะจักเตสนาสลกุณาหะสูตรแก่จิตตะจริตเตวดาตังหลาย ตถาคตะจักเตสนาโตกุต กะปาฏิปทาแก่ศรัทธาจริตเตวดาตังหลาย พระตถาคตะหากจักเตสนาปุราเพตสูตรแก่ปุทธะจริตเตวดาตังหลาย ปุณณมังอาปาริสังมนัสสากาสี พระพุทธเจ้าใส่ใจ๋ซึ่งบริษัทอันมากนักว่าดังนี้เล่า บริษัทมาจุมนุมกั๋นอันนี้จักฮู้ยังธรรมอันพระตถาคตะหากเต สนาโดยอาปฏิญาสมัยยะอันจาโดยอาญะเปยิกะหรือจะลือ โดยปุญญาภิสิกขะอันจะลือ และปุญญวเสนาจาโรญาติ อุตวา พระพุทธเจ้าก็ฮู้กำดังนี้ ปริษัทอันนี้ก็ เปิงฮู้ธรรมโดยปุญญาอันถามปัญหาแก้ปัญหา แก้ปัญหานั้นเต๊อะ มีจะแล โกธิมัคคโล อันว่าปุคคละผู้นึ่งเป๋นเตวดา คนนักบวชต๋นใดต๋นนึ่ง เอาอย่างอัจฉริยะแห่งเตวดาตังหลาย อันจักถามปัญหาหื้อควรแก่จริตแห่งเตวดาได้ พระพุทธเจ้าก็ร่ำเปิงเถิงอัคคสาวกะเจ้าตังหลายต๋น อสีติมหาสาวกะแห่งต๋นใดต๋นนึ่ง ก็บ่อาจถามปัญหาได้ ถัดนั้นพระพุทธเจ้าก็ร่ำเปิงโดยว่า ปิตกะอามัจเจกะพุทธะ มีในกาละบัดนี้ ยังอาจถามหื้อเปิงใจ๋เตวดาตังหลายจะแล พระพุทธเจ้าบ่ฮู้แม่นเตวดา ปัจเจกะพุทธะก็บ่อาจได้ร่ำพญาเตวดาตังหลาย คือพญาปัณณธนะและสุญามาเตวรา สัน ตุจิตเตวรา ต๋นใดต๋นนึ่ง ก็บ่อาจถามปัญหาได้สักต๋น ร่ำปุคคละตังหลายผู้นั้น ผู้ใดผู้นึ่ง ผิอาจได้ยังกำมาเปิงหื้อถามปัญหาซึ่งต๋น พระก็เปิงแก้ปัญหาแก่ปุคคละผู้นั้นโดยมีแต่แล ปุคคละตังหลายผู้นั้นแม่นปุคคละผู้ใดผู้นึ่ง ก็บ่อาจถามปัญหาแก้ปัญหาสักต๋นสักคนแล อัฏฐสัตตะคเหสี อโลเกสันโต อะยังพุทโธสะตะนัง ถัดนั้นบริวิตักตะริอันนั้นก็มีแก่พระพุทธเจ้าสะเนสัพพัญโญ